Robert Castillo presenta. Nias nextili inon siwa, yeh kochi mowapantape. Inon siwa yolchipa, yeh atemitztohtonilia, uan tia tikneki tipox. Nias nextili inon siwa, yeh kihtowa aka mitsneki, yeh aya kihtowa ya, yeh yokawi mowa, taki tia tikita. Inon siwa netakakuili, inon siwa ken nosiwikni. Yeh netakakuili, neka san tomin. Yeh pox monsehti, nesi pare yolchipakti. Yomitskahkayawati. Yeh kemeh tsitsin. Xikui notaka, xikui nowewe, xikuika ikne, xikuika iwehka, xikuika notaka, ay nikneki, xikuika iwehka, xikuika inewiyolo, inon siwa yeh tikneki. Ne mitskahkayawa, inon siwa mitzneki. Kasa mitskahkayawa. Tasohkamati, Mariano. Kena. Timatikahkoka inin yeh nihon, amo xikkon. Cutberto, xa, ¿te kichi? Nixikhala nihta wan neh nikiatpe. Kaiwa. Kaiwa. Ay, tikita in Teresa pox monsehti. Cutberto, erga san nikihto Mariano. Ompa yeh kimati se aya tlakuiti. Mariano, Mariano, ka oni Teresa, ¿ix aya tikita? Kena, nepowia, nepowia. Xa xikitati, xikewalti amo te kichiwa inon Teresa. Ay, mas awamak. Te pues nehnen. Nepa xa. ¡Teresa! ¡Teresa! Teh, ipi Refugio, teh amo awaltia. Aya, Cutberto, awel mitzilia ya. Inka, inka, awel nimitzilia, pox neh nimomahmahtia. Noyetzi, xikita Teresa, nota. Teh san xinehli te nikchi, te tikpalewia. Neh ya nikchiwati. Nia nikita Armando. Nopi Refugio, nopi Refugio. Amo tatapos, neh nin. Nopi Refugio. Awel niktecho. Xinehli ika te tah tikewaltia. Inka, awel nikihto, te noyetzi, xikita no Teresa. Nopi Refugio, xinehli te ika tokontono. Inka, pox nipinawa, pox nipina. Nopi Refugio, xa, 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 xinehli ya nokta ina. Inka, Teresa, nose konetzi, yahki kitemoto inon tamachtiani yeh kimakati tomin ika mamomachti. No ate kitahtanili. Ay, noyetzi María. Ay, inon tamachtiani, ¿te nokta kineki? Ixke wala ya neyolmikti nokta ka Teresa. ¿Kan oni inon tamachtiani, kan? ¿Kan yahki kitato? Inin ichaki. Akmatika. Neh nikmati san aki machtiaya. Teh amo ximoyolmikti. Ori nia nikita. Ompa xika. Ay. Ay. Cutberto, teh yei. Yek, yek, kane tinepalewia. Inka teh, Marianito, inka teh. Marianito, teh inka timotataltiwa, tinemahmahtia. ¿Te ika ihkin? Noyetzi, nimitstahtanilia san nokta. Amo te kichiwas. ¿Te ika? Armando, ke ato noya. Teresa ka cholo, cholo. ¿In Teresa? ¿Te kichi? Ka ono mosiwapiltsin yahki kitato inon tamachtiani yeh kimakaya tomin ki. Amo tinehahawali, natsahtsiliti noksasan. Inon taga te ya kitahtanili no te Teresa. Wan teh ya titahto iwan nokta. Tinehli nokta ga iwan titatapowaya nokta. Kena, iwan nitatapo. Neh nikili xawa xikitati inon motamachtiani. Así que, ajá. Neh aya ki nikihto ka pox tayeka. Ken nikita kuenta machtiani de la Barrera. Kena, panoya. Xipanoya. Nihipa. ¿Ix ka nikah? Niktemo in tamachtiani. Yek tiotak. Neh notoka Teresa Chávez. ¿Teh Teresa Chávez yeh timomachtia? ¿Notamachtiani mitsili ka neh? Nachi. Yekya. Neili ka neh maniktemoki. ¿Tikuali ama? Aya. Sika ihkon, aya ankatikita in motamachtiani, ina. Yek tia, nikcha. Nika. Ka teh ihkon tikihto, Armando. Inga ixtikmaka inon taga imosiwapiltsi. Kewel ihkon tikili tosiwapiltsi. Kewel ta xikmaka inon taga. Teresa aya yole. Atikmati inon taga te kineki wan Teresa. Atikmati. Xinekaki, Teresa yolchipakti. Teresa tekaki wan yeh yolchipakti. Non teh ihkon tikihtowa. Teh ihkon tikihto ta teh titaga ine. Kewel ihkon manentinemi tosiwapiltsi. Inon taga kaki yolchipakti. Teresa nikmati iga takaki. Teresa ya otakaki, ayi yeh ihkon kichihtinemi. Inga, keweli inon taga makili matsmaka tomi iga teh ximomachti. Taki xikita, keweli inon taga matemaka in achi tomi. Wan kan tikita aga matemaka in tomi, keweli matemaka tomi. Taki xikaki, Teresa neihli iga inon tamachtiani yolchipakti. Inon tamachtiani kipox tapalewia. Wan kewel Teresa tehte makichiwili. No nikili Teresa xawa xikitati. Neh aya nikita nokta. Neh nikmati, nikmachilia. Taki tikita iga aya. Neh nikili Teresa xawa xikitati, siga mitspalewia xawa xikitati. Nikilia si no motamachtiani mitspalewia xawa. Neh nikilia inon ken teh nentiktani yeh kan timomachtia. Ay, teh ken tixetokti, Armando. Xiktapo moyix, Armando. Teresa yahkaya ompa kitato, ompa kan momachtih. Aya temaka tomi. Wan teh tiktita ompi iga makitati. Tasohkamati, nokni. Koiwa. Pan. Kena. Arturo. Nepa ono siwatsin yeh tinetatapo. Teresa ki. Teresa? Ho, niktahtan ixtikwali moama, kihto iga aya, kihto iga yomicha. Motawa ompa san on. Inga neh niah nikita oriha. Xikili iga pika nia. Kena. Nikita ken pox tikitasneki inon siwatsin. Nochi kineki iwan teh wan tikihto iga aya. Inon siwatsin san ihkon wits. Neh nikilih manete. Nokniwan, xikitsokan Teresa pa tomeltahto. Achi xiktamoyawakan. Siwatsin, siwatsin, nimitsilia iga nimitswalikilia nitepa iga la Barrera. Inga tiotat nisasiko iga ina. Amo kox xineili. Na yeh momachtia kiski ina. Xinemaka ina iga ichanamak temoti. Aka ya nes makati aya kineki. Siwatsin. Xa achi xinamaka. Neh nikwalikilia chakali ompi de Nayarit. Wel macha ompa panoti pues neh ne. Wan yeh netita wel kwehkwesi nowa. Wan tikmati ken iga kwehkwesi kan titekipano. Ayi inon. Atikixmati. Se tokoko yeh nepa. Inga tikmati. Neh nimitsili iga amo nimitspalewia. Tikixmati inon teixa? Aya, pues ken neh nikia. Neh nikita inin ken yeh pox nokta. Ho, kena, pox mose. Ken nih nochi mocha. Ixtikili notamachtiani ken nasiya. Neili nochoko ikni iga oriwi mitsitak. Mokni. Notamachtiani mokni. Ho, kena nokta. Anikmatia iga ihkon nokta. Teh nesi aya tiyole wan teh timonse. Neh ya. Neh nimonse. Teh timonse. Ken tono, Teresa? Nokniwan, ken amonokeh, nikchia xionokan timochan. Neh del Castillo, o Fernando Castillo, se chokotsin yeh kitemiki pox maasi wehka. Neh nikyemati nikchi inin tlanextin yeh nentikita, nimitstlasohkamaka ka ankitlachilia, wan kanih amonokeh se, pues nimitstlasohkamaka, xikawika nih acho ma xikitaka, xinepalewika, achi xinetamoyawilika inin notlanex, iga ihkon achi pox annepalewia, xikawika Totah yeh ahko pox mamitsyolchikawaka. Neh ayi nikneki ompi mayawi Teresa. Tosiwapiltsin, kita yeh awel nika tikpia. Yeh atahlan. Amo kox xikihto yeh atahlan, toteh. Ken inon yawi kipia. Kitasohkamaka kan momachtia. Yawel makisa ni makipia kan momachtia. Niatstahtanis se. Te akineki. Te akitahtanilia nokta. Ate kichi makitati tamachtiani. Inon san yeh ate iga i. Teresa neili iga san yawi tatahtani, no isan kan yahki. Teresa ate kichiwa. Teresa kimati yeh yekti wan yeh aya. Yeh kimatia. Ihkon tikihtowa. Pues, ompa ixkon xikita siga ihkon tikihtowa. Xipano. Tiyolpaki nika. Wan tiwi xiwiki. Niwaki yeh tineili iga tinemaka tomin iga manimomachti. Wan ken tikita? Achto xineili. Te tikneki? Xineili, notamachtiani. Te wel tikmaka in neh? Te wel tinemaka in neh? Yeh achto nenexti notamachtiani. Aman niknexti te yeh neh nikneki. Bueno, yeh se. Gringe. Tineilia notahto pan san noyakapan mawetsi. Inga te mitspolowa iga ximomachti ma. No, nihnikan igual. Inga xinemachti nochi. Te yeh tikwelitilia. Niktemiki wehka, miakmakchi. Neh ke aya nikpia tomin. Neh aniwel. No ina nikan nimitstemoki. Neh nikita ina teh tiktemoki ina nonochi. Inga ximomachti. Neh nimitstahtanilia yeh pox. O atikma. Amo yek tahtani pox san iga teh yeh aya tiyoli. Se siwatsin yolchipakti. Monsehti ken teh. Xineili ya te tikneki. Tikmati si wal in Teresa? Aya, no nikita. Iga te tiknekia? Nate, tasohkamati. Nopi Juana, achi wel tinemakaya motahtoli? Ken notao, mal eyi tokuixin. Ken, nochipa nimitsmaka in tokuixin. No iniwan nitahtaniko. Oh, neh on in tokuixin. Oho, in tokuixin xikuia. Erika san no selta o. Ke wel mitstahtanilika tokuixin si aya no akipia. Xah, xitatapowati, xah. Tasohkamati. Manenia tahto. Neh ihkon maka tomin, amo takuakan kokoneh. Ix ihkon, keman nikawa se notsotsol. Ken notao, yeh mia ompa kan tiaskeh. Iwan Arturo de la Caguamera. Ay, amo xineihli, yahki notamachtiani, pox nekuehkuesowaya. Ah, san nekuehkuesokeh yeh tekipanowa. Nekuehkuesowa morihniwi. Te iga? Keni, Erne? Ken nikmati iga te. Neihli te tikneki na seh. Nimitstatapowihneki tetepeye. Ix wel timoitah namantsin? Aya niwel. Neh nimitsihli, seh ti tiaw titatapowa. Tikaya ompa inchinecha. Te iga? Aya, aya. Aye, te nih san nitatapowa iwan nitekipanowa. Iga niktahtania iwan notsoyo. Aya kinawel. Ken, ken, ix iwan titatapowa? Teh tikmati kan nitekipanowa, yeh tekuehkuehkuesowa. Iga neh amo mopowi. Nasi nih neh iwan nosiwa wan nimelkawa nochi. Teresa, neh nikmati iga teh tikyolmaka. Nikita iga teh pox timomachtihneki. Tikpia pox moamatsitsin. Wan nikita iga pox titahlamikto. Inon neh yeh niktemowa. Agah yeh makiyolmaka. Ken yeh kiyolmaka? Kan neh nitekipanowa nikneki agah yeh makiyolmaka poxtsin. Inon tekipanolis ayah kiwelitih. Tikneki manitekipanowa? Inan xitsinti iga xinepalewi nigah. Iga tiaw matimomachti. Teh tiwel, noi teh nimitstemowa. Neh nia tsmaka tomin iga ximomachti kan tiati. Wan teh, nikmati iga nih tia tinepalewiti. Ay, notamachtiani, pox nimitstasohkamaka. Anikita katei, nimitsihli, teh tiwel, wan awel matiktahkalikan inon. Tehameh awel matimomapichokan, si iga tehameh achi tikpiah. Wan inon i achi matikpalewikan yeh akipiah. Wan inon iga tinepalewia? Ken nimitsihli, neh ate tstahtanilia. Teh xikyolmaka iga xikweliti iga timomachtia. Nikmati iga tiwel. Wan nikneki xitakaki. Kokoneh yeh inan akinekih onka mamomachtikan. Kinekih mailwimatikan san. Teh timayan. Timayan a xikmati. Timayan a xiweya. Timayan a xikisa wehka. Neh nikneki nokta. Inon tia tiktani. Si tikneki, aya tia tinehnemiti. Tia tono iga san timomachtia. Ompa timomachti. Wan iga tikisa kan timomachti, tiwi nih iga no timomachti. Noi tia san tono iga teh timomachti. Tikak a yeh neh nimitsihlia? Nikak. Nikneki iga nih xiwiki nochipa nih nowan. Xinenextiliki iga teh pox tiwel nokta. Pox xikyolmaka kan sitan. Tikneki? Ken nikneki nokta, notamachtiani. Nikmati iga neh niwel. Ken. Iga koma tikawika. Inka wel nimitstahtania tepaye. Nimitsihli iga xinepanolti, xinepanolti! Si aya tinepanoltia, nia nitehkawi ahko. Chokotsin, neh awel tspanoltia, si aya neihlia xipano, awel tspanoltia. Tsihli, teh atitakaki, tsihli iga amo xitehkawi, tsihli iga amo xitehkawi, neh mitsihlia. Xawa xikita Teresa iga makisa inan. Neh nikmati iga ompa ono. Si iga aya, neh nia nipanoti, nia nikihli Teresa makisa nokta. Teresa! Teresa! Te iga? Xitemo ompa, nimitsihlia. In teh ayeh iga nih titsatsahtsiki. Aya san nitsatsahtsiki. Neh niwal nikuiko Teresa. Neh anikmati iga te nih tiwi titsatsahtsiki. Neh nia nimitsihliki nokta Teresa yo iga wal nigah nochan. Ah, kena, si kihli motamachtiani iga nih mawiki. Si notaga kihtowa ya okikuiti Teresa, aya nokta. Neh nimitsihlia iga nih amo xitatahtoki nokta. Teh atikmati nokta wan nih titatapohtok. Neh nikmati yeh aye. Yeh apina iga kihli Teresa iga nih mawiki. Noi neh niwal nikuiko na Teresa. Mariano! Teresa. Te tikuiki nih? Tiyeon. Yek tinon. Tapowili makisa. Ah, kenake. Mariano, amo xikalaki. Mariano, nemahkawa. Nemahkawa, Mariano. Xinemahkakan, neh nitatapohneki wan siwatsin, xinemahkakan. Xakan ike. Ay, matakuehkuesoki nih nochan. Ken matiniaskeh. Xikuikak ne, xikuikak wehka, xikuikak notaka, ay nikneki. Xikuikak wehka, xikuikak newiyolo, inon siwa yeh tikneki. Ne mitskahkayawa, inon siwa mitzneki. Kasa mitskahkayawa.